Nayu, hari ni mari buat apa? Hari ni kita mari Mana je ni, mana? Ban mari tu. Ban kat mana? Mengkau, Mengkau Sengkang. Mengkau apa je ni, mana? นี่บ้านแดงไง Mama deh, YouTuber eh, YouTuber. Dah lagi ya. บ้านแดง Hato, hato. Kalau nak tengok eh. Sang yo ini eh. Oh, ni apa ni? Ini umum Mafia. Macam putih. Oh, ni makut eh. Okey. Ni kalau Ini. Mana lagi, lagi, lagi? Lagi. Ini bengah tu. Betul. Oi, satu tang ni pasal buah ni eh. Yalah. Masa tu dulu. Ada, ada, ada. Tengok sikit. Baik berat. Oh, ya dah, ya dah. Awak nanya kat dia. Ini mah. Buka apa ni? Oh, dah. Dapat ilmu ni. Loh, oh. Mana lagi, mana lagi? Tengok apa lagi? Ada lagi masa ni. Ada apa lagi? Gi jalan, gi jalan. Oi. Molek lah sini weh. Ha? Mari jalan boleh weh. Deh. พิกัด พิกัด พิกัดจังหวัดสงขลา ย่าน ย่านอะไร ย่านเลย ย่าน ย่านเก่าสงขลา โอเค รู้เรื่อง